Mga kasimanwa, live kita iya makaron sa aton karang Kalibo-Numancia Bridge, mga kasimanwa. Partikular iya kara sa may outpost it aton karang Kalibo PNP, mga kasimanwa, kung siin ngani sangka aksidente rung nagguntad kaina ra it mga 2:00 it aga-aga, no, mga kasimanwa, kung siin ngani sangka kotse rung sumunggab, no, sa patrol it aton karang Kalibo PNP or Kalibo Municipal Police Station, mga kasimanwa. So, sa aton karang initial nga information nga nabuoe, no, maghalin man sa aton karang kapulisan, hay taga-Laguinbanua East sa banwa it Numancia rung driver it raya karang Vios nga kotse ngara, mga kasimanwa. Ag ginasugid nga nag-counterflow ta imaw ra, mga kasimanwa. Iya ta imaw umagi sa aton karang Kalibo-Numancia Bridge. Iya ta kara sa may bag-o ngara nga tulay, no, mga kasimanwa, nag-counterflow, no, rung raya karang kotse, mga kasimanwa. So, ro resulta sa raya karang pag-counterflow nana hay dumiretso ta ana imaw iya kara sa patrol it aton karang Kalibo Municipal Police Station, partikular gid sa anda karang outpost, no, mga kasimanwa. Ag aton kara dun nga sayuron kung hilong baga rung driver ku raya karang kotse, mga kasimanwa. Nag-angkon it grabe nga kasamaran, no, sa ana karang prente nga portion dung raya karang saeakyan, mga kasimanwa. Aton man karang sayuron kung kamusta rung raya karang sitwasyon or kung do ano baga, driver kara, no, mga kasimanwa, kay medyo may kasarangan gid ana it baskog o may nadamay pa gid nga sangka saeakyan, no, mga kasimanwa. Bale, daywa ta ana ka saeakyan ngara rung, I don't know kung nadamay rung raya karang kotse, no, kay naigo gid man imaw sa ana karang likuran man nga portion. Ag kupos gid ngani rung gulong, no, it raya karang sambato nga saeakyan ngara, mga kasimanwa. Ag raya rung mga parts it raya karang saeakyan, no, sa raya karang natabo, no, nga aksidente. Natabo ra, mga kasimanwa, mga bandang 2:00, 2:20 kaina it aga-aga, no? Ag duyon ngani sa aton karang initial nga information, nag-counterflow ta ana rung raya karang saeakyan. Ag iya ta ngani imaw nag-agi sa aton karang may Kalibo-Numancia Bridge, mga kasimanwa. So, ipakita naton kinyo rung raya karang damage, no, it raya karang saeakyan, no? Wasak-wasak gid ana ra ro ana karang prente nga portion, mga kasimanwa. Ag ro patrol it aton karang Kalibo PNP hay gupi man sa may raya karang waea nga portion, no, mga kasimanwa. Ag daya pa gid, no, nga saeakyan, kotse, no, mga kasimanwa, hay nadamay man sa raya karang aksidente. So, aton pa kara nga sayuron, no, mga kasimanwa, kung hilong baga rung driver, no, sa raya karang natabo nga aksidente, mga kasimanwa. Kay sa aton man karang information, hay ro driver man ta man ngani, no, mga kasimanwa, it raya karang Vios ngara nga kotse hay taga-iya ma lang man sa banwa it Numancia. So, duyon ngani ro ginapangutana man nanda kung ham-an nga nag-counterflow ta ana imaw, kung wa baga imaw kasayod kung siin gid man baga gaagi, no, mga kasimanwa. Kay kung taga-iya ma lang man imaw, hay dapat sayod nana kung siin mag-agi, no. Hay duyon ta ana, nag-counterflow ta ana imaw, mga kasimanwa, ag hara ta rung nangin resulta, no, sa ana karang pag-counterflow, no, mga kasimanwa. Ag ruyon ta ngani, sumunggab imaw, no, sa may outpost gid it aton karang Kalibo PNP, no, ag ruyon, damay rung aton karang patrol it Kalibo Municipal Police Station. Kama naman, no, sambato pa gid ngara nga saeakyan, raya karang kotse man, mga kasimanwa. I don't know kung daya kara hay naka-park ma lang man iya o kon raya karon nga sambato man daya sa nagabiyahe, no. So, aton ron nga pangayuon rong bilog nga detalye, no, sa aton karang Kalibo Municipal Police Station angot sa raya karang natabo nga aksidente. So, wa pa man kita it update man, mga kasimanwa, kung kamusta o kon siin dung driver it raya kara, no, nga kotse. So, umana, hay raya natabo, mga kasimanwa, sa may aton kara nga Kalibo-Numancia Bridge. Sa aton kara nga mga kasimanwa nga ulihi nagpamantaw sa aton kara nga live, hay, sa umana, rong raya kara nga natabo, hay, nag-counterflow, no, rong raya kara nga sayakyan, mga kasimanwa, ag resulta ta ngani kara, hay sumunggab imaw sa outpost it aton kara nga raya kara nga Kalibo PNP, ag sumunggab imaw sa patrol, no, it aton kara nga kapulisan. Kita naton dung lastro, mga raya kara nga damage sa raya kara nga natabo nga aksidente, mga kasimanwa. So, ginbutangan, ginkordonan, no, dung raya kara nga area. Kaya, ano gid abi mo sa karsada ra, mga kasimanwa. Ginkordonan it aton kara nga kapulisan, no, rong area. Sir, siin du driver kara, sir? Sa hospital. Owa mat ano. Iya kamo, naka-duty ka? Mga anong oras gid ato, sir? 2:00. Alin natabo, sir? Paano ninyo napan-ohan? Siin, sir? Oo. Okay. So, ina, tagal ka masusugod? Okay. Okay. So, wa mat gali it lastro ra driver kara, sir? Okay. Sige. May tangkil. Ano to? May nanghilong? Okay, may ininom, no, mga kasimanwa, rong driver it raya kara nga, sir. So, kamusta kamo, sir? Alin yung mga lastro, sir? Naigpit man lang. Okay. Oo, ra aton kara nga mga, ano man, KAP. KAP ikaw, sir, no? Okay, KAP. Aton kara nga mga KAP nga iya man, no, sa outpost, hay naanuan gali, naigpit it raya kara nga mga gulong, mga kasimanwa, nga iya ngani nakabutang, no, sa lugar. Sir, tag duyon nga, sir, nga sayakyan, nadamay man imaw? Alin daya, nagabiyahe mat, nagaano man duyon? Siin halin tag duyon nga sayakyan? Nakapark. Oo. Kay sir. Ana gali nga ano, sa akin. Nakapark man lang man iya. Okay. So, nakapark gali dung sambato nga kotse mat dikara, mga kasimanwa. Ag duyon ta ngani, no, hay nadamay sa raya kara nga natabo, no, nga aksidente. So, duyon, mga kasimanwa, hay hilong dung driver it raya kara nga kotse, ag wa mat man ngani gali imaw it naangkon kara nga lastro, no, sa raya kara nga natabo nga aksidente. Ag duyon ta ngani, rong aton kara nga mga KAP, hay, kumbaga hay sa impact, no, it raya kara nga pagkasunggab, hay naigpit sanda it raya kara nga mga magagko nga gulong, mga kasimanwa, nga nakabutang sa gilid, no, it outpost it aton kara nga Kalibo PNP. So, ro kotse nga dikato nga sambato, hay nadamay man lang, mga kasimanwa, nakapark man lang mat imaw dikara sa area. So, ana rat pulis, no, tag-ana it dato nga kotse nga sa may likod, mga kasimanwa, hay ana it pulis. So, nakapark dikara, ag nadamay sa raya kara nga aksidente. Ag duyon, may ininom rong driver ku raya kara nga kotse, nga sa makaron hay idto sa aton kara nga Kalibo Municipal Police Station, no, para sa ana kara nga nagakaigo man nga disposisyon, mga kasimanwa, dugang nga imbestigasyon it aton kara nga mga kapulisan. So, makaron nga agahon, mga kasimanwa, raya anay ra aton kara nga mahatod nga report maghalin kara sa aton nga area of responsibility. Para sa patas ag may tagapisuong pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Jenelyn Ganot, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.